Bismillahirrahmanirrahim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kepujian yang syukur keterigangka lari sekerajaan Allah Ta'ala. Nasaba engka nikki nawari kesehatan, kesempatan, umur malampe sehingga engkaki hadere ri malam pertama takziah berpulangnya ke rahmatullah tomatoatta Hadi binti Hema. Makkatoro salawanennia pappasalama masuk ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebagaimana Nabi yang patut kita contoh di persada bumi ini. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita mendengarkan ceramah takziah, marilah kita bersama-sama mengirimkan surah Al-Fatihah kepada almarhumah Hadi binti Hema, ila arwahiha Hadi binti Hema. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih. Semoga bacaan Al-Fatihah bermanfaat bagi almarhumah, dilapangkan kuburnya dan disinari kuburnya. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung saja kita mendengarkan ceramah takziah yang insya Allah akan disampaikan oleh Gurutta Al Ustaz Hermanto Arase, dia selaku dosen IAIN Bone. Dengan ini waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodo-dodo seddi sebelah kanakku malah. Ya. Ya ulangi balik cici tambai. Mudah-mudahan nanti yang kedua kalinya ini, insya Allah, maloppo-loppo ni. Makkedai anre gurutta, salah satu ulama Mesir, nigi-nigi to bali mbere sellengngi, nangkami maloppo saddana makkeda, "Waalaikumsalam warahmatullahi." Makkedai gurutta, diajarengngi inrenna pole ri Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan untuk membayar segala utang-utangnya oleh Allah, dimudahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang asam ya, Ginten. Lompo-lompo itu sadda. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال أيضا. وقال أيضا: لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الموت باب كل الناس داخلها. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak malebbikkeng maneng, tuanna malebbikkeng, guru-guru kami semua, ibu-ibu sekalian, alhamdulillah hadir pada kesempatan ini, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus kepada keluarga besar alena tomatoakki almarhumah Ibu Hadi binti Hemma, yang lewat alena Pak Ustaz berikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah di malam yang pertama ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kalimat yang paling pantas kita ucapkan rekko nakennaki idi rupa tauwe siddi musibah. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala napagguru manekki. Lalenna Korangnge narampe makkeda, "Iza asabathum musibah." Iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba. Qalu, fuadai, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Paccinrolei iyaro musibae, iyaro paccobae, baca makkada, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Tentu engka to makkutana, "Ustaz, engkaga naseng iyaro kalima lain daripada innalillah? Adakah kalimat yang lain yang lebih pendek lagi? Astaghfirullah, Allahu Akbar, atau mungkin ada kalimat-kalimat yang lain?" Tentu banyak kalimat yang bisa kita ucapkan, tomatoakki, tapi yang diajarkan oleh Allah, iyanaro kalimae, bahkan makkadang ri gurutta, iyatu naseng kalimae engka napagguruki Puang Allah Ta'ala. Ya, satu. Ya, romantika. Ya. Makkadang ri gurutta, kalimat innalillahi itu sebenarnya iyanaro pabbura iya engka napaturunki Puang Allah Ta'ala. Jadi itu kalimat innalillah, tennapi kalimat biasa. Itu adalah kalimat yang di dalamnya mengandung obat yang paling mujarab untuk iyaro simata, narekko nakennaki siddi musibah, wedding jaji nasaba engkangetta puada iyaro adae, wedding jaji. Narekko engka moki iyaro pahangi maknana iyaro kalimae, maka pasti kita akan nenrekekki asabbaraka. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tacoba gare mangkalinga iyaro kalimae, "Inna lillah." Majeppunna ikkeng mai pole manekki ri warekkenna Puang Allah Ta'ala, "Wa inna ilaihi raji'un." Engka tu matti sewa wettu, "Wa ilaihi raji'un," nato engka maneng lesu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi kupahanni kalimae, malani kesimpulan makkeda, "We, tongettu pale. Idi rupa tauwe anu engka-engka maki bawang ke linoe." Kita ini hanya pendatang di dunia ini, to engka-engka maki bawang. Ye bara idi kuewe kampotta e, passompe maki bawang. Passompe. Aga yasengnge passompe, ya to engka-engka maki, suatu saat isalai, passompe memang maki. Ya. Oleh karena itu, nasaba' passompe' maki idi', maka tentu malani kesimpulan makkeda de' tu pale, musti sale maneng iye kampotta. Iya ko engka makkutana makkeda idi' to agaki, tegaki, asli agaki, nasa asli to Sampo Biaka, gau salaki itu. Nasaba' wanua apolengetta, wanua aslitta idi' apolengetta. Iyanaritu wa ilaihi raji'un, pole-poleki ki werekkenna Puang Allah Ta'ala. Yaumul akhir, lo manakki lo koro, nasaba' kuro monro kampong ancajingetta. Maka kita akan kembali. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi kembali, makkeda, naissa Puang Allah Ta'ala makkeda, iyewe musibah, terutama musibah kematian. Tentu marejjing matane' itiwi. De' napassabarenna Puang Allah Ta'ala, napaturungekki seddi oba' riasengnge, seddi kalima, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Pa maliwe tane'na iyaro gagewe. Kita kehilangan orang yang kita cintai. Alena tomatoakki Hadi binti Hemma. Ya. Tentu beliau, kita masih butuh nasihat-nasihatnya. Ya, ko to tudang-tudang napangajariki, ko to tudang-tudang, ya, memberikan nasihat-nasihat, wejangan-wejangan, itu yang kita butuhkan. Tapi aga napale, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Marejji matana, maka kalimat innalillah itulah yang diajarkan oleh Allah. Anana mate tomatoanna pasti terri. Tomatoa mate anana pasti terri. Sangat bersedih. Lato mate appona terri. Appo mate latona terri. Bene makkunrai mate lakkenna terri, bahkan biasa kita dapatkan marenne. Marenne terus. Lakkai mate benena. Nah. Marenne mato. Oh, Ibu. Marenne matoro. Oh, marennu. Oh, sisala cedde tu pale, Pak. Marenne siba marennu. Waduh, itu situ. Masara mato tu kasi. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini berat, Bapak Ibu sekalian. Maka ifelesuni pemeng makkeda de' alena almarhumah, engkani ro mangolo ki Puang Allah Ta'ala, kita pun yang hadir pada kesempatan ini. Detto narisseng aleta makkeda uppanna toga. Karena kenapa? Umur, ajal yang kita miliki narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Narahasiakan. Jadi ga missengi siaga ajaletta idi, amatengetta uppanna dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kita yang hidup di dunia ini, tugas kita adalah nasaba musti engka manekki iyaro manguju ri wano ahera'na Puang Allah Ta'ala. Tugas kita adalah bagaimana memperbanyak bekal. Iyanaro denre seddi ayat urampengekki makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun," kata Allah. E sininna atakku mateppe'e, pada itoko lo ria. Wal tanzur nafs, kata Allah, pada paressani alemu. Engka moga tu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Jadi, napasaki Puang Allah Ta'ala, engka moga tu mupake mangolo. Ya. Engka maga upake manguju, ku engkani matu, engka tu seddi malaikakku yasengnge Israel. Yang biasa kita kenal dengan malaikat maut, yekku najampuno iyero, kira-kira siap moko gah? Yekku napatino mangolo ko iya, engka maga wedding mupertanggungjawabkan? Pa musti tu napattama manekki ri calorinna kuburu'e. Makana tu seddi ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Ya. Idi tolino itu sikome tu tijokka, tajokkata. Sikome tu tunota galungnge, paddare loni dare'na, pagawe lo kantoro'na, guru loni mappaguru, paggalungnge loni galungnge. Pattasi'e lo, Pak, jokka ri pattasi'e. Sukku betul lolatta, lolatta mappakkuro. Lola-lola ki lebo'na iye tanaewe, hatta zurtumul maqabir. Tappa napattamaki ero malaeka ri calorinna kuburu'e. Nah, pertanyaanna, engkanaga persiapatta tama ke kuburu'e? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Maga dikira-kira? Pa iya tu kuburu'e, Puang, saya biasa sampaikan, ndak tahu di mana itu saya sampaikan. Iya tu kuburu'e, manenna tu. Di emma makkeda kiro kuburu mama ko mako mapakkur ko lalo ki. Mama, sino ko sedih. Deh. Coba ini dia yangkalingai. Karena iya tu kuburu, itu dia, essowenni tu tigora tu. Ewekkalima tigora lalenna sesso siwenni. Kawe gaki kuburu koe? Kawe. Bela-bela mua. Oh, bela-bela mua. Seandainya yangkalinga gora'e tu kuburu'e, nanaroja tokki. Pa ekkalima gora'e na sesso siwenni. Gorana kuburu'e, pappangaja sebenarna, papparingerrang. Aga gorana ero kuburu'e? Makkeda yang pertama, e sininna atanna Puang Allah Ta'ala, e sininna iyaro umma'na Muhammad, atanna Puang Allah Ta'ala, ya engka lola-lola ri lebokku, tingka ko tu macawa-cawa, tingka ko tu sigele-gele, ya, tingka ko tu luppe-luppe, ingat. Engka tu musewa wettu mutama ri lalenna babuaku, ana baitul wahdah. Makkedai ri kuburu, ana baitul wahdah, ingerrangi. Iya onrong ciale-ale ka tu. Ciale-ale ka tu. Namutama ki lalekku, alemu mi. Cilalemu tama. Makanya makkeda kuburu'e, sappa ko tuwe anggota, jadi kapa peluang makkeda sappa ko anggota. Pa mutama cilalemu, manrasa ko. Ya. Sappa ni? Kamaga anggota kira-kira melo tama ko kuburu sama, pada-padaki sibawaki. Kamu? Mega kelompok, engka kelompok tu, kelompok grup WA, grupna umpamana pawarkop, cice bama kenna tega ki tu nasa kamaka ko nasa marapa ke Warkop 77 umpamanya. Tasilalona pole mana? Kamana menu kopi koro. To de maga kopi ku bolana. Wah, manengka to pole Sampobia menre kota menu kopi. Bela patu sompe mutumbo kopi makatai. Halak kebarakanna ro. Kebarakanna. Seddi kelompok grup WA. Tega ki tu nasa silaloki apa de kalo mana sa pare-pare na mani ceddi mani kurang ceddi wi. Kelompok na tose kaiye. Ti kurang ceddi mani ha. Iya. Kelompokna paddomengnge kurang ceddi. Mana itu kurang ceddi? Ya, istilahna toh apa ro. Ya. Seddi kelompok. Tega ki tu kada magena sekka manye Haji Hasna he. Seddi Haji Hasna ke de, de toga. Oh, kasi. Apa, apa. Siruntu segitu bang gaji. Nasaba magena sekka manye, selesai maneng ni acara, lo mani anre gaga. Aro, ceddi tu kelompok. Tapi coba tanya satu persatu kawan-kawan kita ini. Tatanai gare makkeda, anti, sahabatku, kira-kira, yekku yoloka matti niga na missengi ya no, yolo nolli Puang Allah Ta'ala. Loka seddi marellau, kada aga. Yekku kasi mateka matu. Aja mutama ko lenne kuburu'e mewaka siraga-raga na. Kono bawa yasenna koro kuburu koro, kono ro pada pakkatudang-tudangang koro mebbu acara. Pada mappe, pada mappe to lampu, tellumpenni makasi mo raka koro. Wih, de ga melo. Ga melo. Taro. Bahkan suami istri, iyaro lakkaiye, wah. Manengka mapella seddi doccili, ele kele iyaro ti mabbicara benena, "We, wahai istriku, bidadari surgaku." Wah, ya, kau adalah bidadari surgaku. Kau adalah rembulan cahaya dalam kehidupanku. Tak elok rasanya aku hidup di dunia ini tanpa dikau, wahai istriku. Uhuh. Sisenna mate. Gaga. Terima to, terima to, tapi ketika dibawa ke liang lahat, tega melo tama. Gaga. Bahkan harta kita, iyaro waramparatta, otota, kamana ni mere'e? Harfar, Mercy, Fortuner. Kamana ni sandar ki yolo bola? Sisenna mate la. Iya, matoro ambulans cakkepo-kepo e lariangi. Iya. Puasa iya penre ni kotona kute oto Harfarna. Batena tu ya tu nassapara so wenni ro, temmakana cekke, temmakana pella. Temmakana so temmaka wenni, de napaja nasappa lo melli oto Harfar. Kan iya ti. Manengka mate kasi la. Iya haro oto ambulans e lariangi cakkepo-kepo ya. Coba. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tomatoaki kungka waramparatta. Jata manye-manye. Engka beneta aja manye-manye. Pappura memang ni. Pa, na to mate dega, tau ini pappurai. Paka biasa carita koro Bone ro, toga ya ro, toga ya ro. Carita anggota nasa, kanasa koro, paji koro mate dikasi. Kenya makanna nennei ka nasa mategenna, iyaro nasa paji, engka otona maneng kana pojinna ero otona ro. Lebbiri mallalengnge daripada nakenna bosi otona. De nulle mana sogai, Pak, dena paja tilalengi, la, na paja, na paja kuele, mana kamilla memang nasa otona, bah. Manang koto maka malenyu tonga, iyaro de, mana tadi gaga wa una, olu tena paja, Pak. Onronna nasa napojinna otona lebbiri alena mallaleng, lebbiri alena mangoje, daripada pake otona. Iyaro naseng panennengika wettunna mate, mallakke naseng benena. Wita iyaro oto de gaga. Ya gasa-gasa koro naseng monri lakke monri. Nasawi kasi puang aji, mate ni, batena napoji nasa otona de gaga. Kan iyaro ya gasa-gasange. Dipanrasa-rasa otona ya gasa-gasa lolo bene ro. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi makanya ku ka waramparatta pe pake memang ni. Tapake lo masiji'e. Angotoki lo masiji'e. Daripada mabbosi-bosi, angotoki. Kenapa? Semuanya itu akan menjadi saksi nanti kita di akhirat kelak. Iyatu warangparatta mancaji saksi maneng matu itu, ya kipake lena decengi. Ya reko dutta budi. Hati taro tuturo kodunna fatattonni tuturo, nakama to baru kula barinna nataro-taro. Iya pa napake kula barangi lo malleppe awe. Iyaro tikedding-kedding ro. Iba. Iganggu mana iyaro balinna anu de Pak Liwa ni keppang. Iya tori poji pake, Pak, imanya-manya sih makkada. Lui pake matu awe aja. Tapakewi. Tapakewi supaya kelak nanti akan menjadi saksi untuk kita. Tapi ku ita maneng ibu-ibu e. Masya Allah, milla-milla maneng ita mabbodo. Leppe mana maga tu? Oh, leppe mua. Aman, aman, aman. Ya aman. Jamaah takziah di belakang oleh Allah. Jadi itu. Nah, coba. Makanya kuburu'e, sappa, cari teman, cari teman, cari sahabat. Nah, ini gaga, niga dari denre tane mana sahabat tane kalau memang kisiraga-raga. Nah, makanya ero kuburu'e, engka tu kutu sahabat liwe kessinna. Tasappani. Untung, alhamdulillah, kuburu'e napadammoki asenna. Kada engka tu saba'ku tu asenna, iyatu saba' itu, iyanaritu Al-Quran. Nah, itulah. Sahabat terbaik itulah Al-Quran. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Nah. Pada biasa maki, biasa pada mangaji. Biasa maki, ya, ku de to sempa ku masiji e, ku di bola e. Tasiaga ibaca? Ha? De na tentu. Iya. Taccedde mua, de to na mega. Satu ayat, dua ayat, tiga ayat, itu sudah cukup. Yang penting setiap saat ko tutu dattu dai baca si dua latte, dua ayat, tellu ayat, cukup. Yang penting setiap saat kita baca, itulah sahabat. Pa narampe tu Nabitta makkada, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi," katana. Kene Nabitta, "Baca akorangnge, nasaba iyatu akorangnge kelak akan datang di akhirat." Akan datang nanti sebagai apa? "Syafi'an li ashabi," kata Nabi, sebagai sahabat. Nah, iyaro denre makkada kuburu'e, sappako sahabat. Niga iyaro? Kena Nabitta, Al-Quran. Iqra'ul Qur'an. Bacawi. Apalagi ya apalagi. Toh. Jadi anggap metode makkada kutoyakka korangnge makkadawi, iyana metode ya sahabatku e baca. Bismillahirrahmanirrahim. الم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. Dua ayat sudah. Itulah sahabat. Tapi cinampe-cinampe matu ibaca si, sambut si. Tanda iyatu sahabat, tacica si tau. Ya pernah ngaji ku Ramalangi. Maka si mato. Tapi tacica mi si tau. Kedua temme. Konro kancanna mangaji ko Ramalangi, namo maccarama te ko mattarawe nagi soto, loppo pasaddanna. Naganggu apa paccaramae? Iya. Salah ga iyaro mangajinna? De na salah. Wettunna sikonnya yang salah. Pak, namo ngaji dua tellu kutu, bo loppo saddamu na maccarama tawwe. Nah, dunna nulle palettu caramana tu ustaz e tu. De ni sakrawe tu napa, Pak? De nasikenna-kenna, tiluttu-luttu mabela, Pak. Baru mega tama kuno cilinna. Apalagi ku maemi tua. Engka biasa ya pole maccarama mauli. Kurao daerah Cenrana, mateka anu teko. Maccua, maccua ero maina. Pakontak-kontak. Maccua tofa kontak-kontak apa? Iye kui maggoreki manu, maloppongi saddanna ibu-ibu yolo, yaro ti mabbicara telloe. Nah ini. De na metta ka maccarama lo, Pak. De na maloppongi anu de ibu-ibu yolo mabbicara tana iya. Loki gora, Pak, maddeppe na kutemu ta mappake na gontata. Panrasaku seddi. Sabana tappa kupuraki na gontata sabata lenye tacinna. Tappa mappake seddi. Nah, kara-kara. Makana maka jadi boleh selle mic mu mana ye mic riolo. Mic riolo apa tu? Manu bua mi matana. Mic riolo do tana. Ne pakontak-kontak na saddanna, de ga lencing-lencing. Maloppongi saddanna, Pak, bage tellona. Lari-lari toni na namakai de, na cocok ya. Stres bawaka seddi maccarang. Naturungka puse. Tigora-gora manu mana apa ke de, le makkaling acara, Pak, maloppongi ibu-ibu maccarita na ide. Tappa no maka, pakko de pale. Wabillahi taufiq wassalam de. Pak, magai malewa na, na kontak to de. Madenu le mappikkiri, Pak. Ya ku nakontakki tacica tappa mappakkuki seddi. Tappa lenye parengngerang tacinna. Keto-keto tu memang perlu kejena. Pakontak-kontak. Jadi, ya ku mappakkuni ro paccaramae, de gaga. Passangkani, de gaga ni seppo tu. Lenye, de gaga, tidak teratur cara-cara. Nah, jadi canya to yaro makkeda taciceng mi sito, namu mega, tapi yang disebut sahabat adalah biar satu dua ayat, tiga ayat, yang penting istiqomah, sering-sering. Iya. Jadi, anak-anakta, bangsana anak-anakta, tapangaji, karena anakta, tapagguru mangaji. Ya, ku de yulle pangaji anakta, alengi guru. Pak, biasa getto-getto, getto kasi di ini sulle pangaji anakna tawe, anakta, anakna tawe pangaji mua. Iya, anakku pangaji, cauka. Pakku cauni, cauni. Yang tona aku makkunrai. Engka na ya anu cedde tapetterini. Labe ni, Pak, tona tu nak ta makkunrai kasi. Diulle manu, Pak. Mareppe tu ngetoku hidi. Ega, pakkuni tu pale nak. Ya, le lolo baca. Dia ulle. Jadi terpaksa ya, yalengi ya sahabat ya, nua kaya we jaka sewe doreta ni, ulai ya pangaji. Alengi tau ya. Kasi guru. Tapi is'al. Pati keto tuttu to maccanana, tapi lo tuttu. Adakah anugerah? Anu gratis tuttu nasappa? Ui. Engka guru mangaji ku bolana, kessing-kessinna Pak Ustaz kuro. Egana anak mangaji, kuro mangaji. Nassalangi, Pak, ipakkamaja si macet. Lebbi ri jokka kuro atu he, messu pole parippungi, Pak, kasi kuro gratis. Woi, esso-esso tinantara. De ro nissengi makkeda siaga wakkamaja besi. Olo matinro-tinro ko ku bolamu, mbok mangaji anakmu jolo bolamu, ro masiji aga. Istirahat anu. Oi, lebbi di si muassalang gara-gara apa? 5 jam. Toh? Yamani belakang oleh Allah ini. Jadi pangaji wironata. Jadi yang ngaji, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu sekalian, aga pasanna yaro kuburu e? Makkeda, e sininna atanna Puang Allah Ta'ala iya maneng pada talingako, ana baitu zulumat. Arengngerakko mbe, pamutama ku lalenna babuaku, iya, ana baitu zulumat, onrong mapettakka tu, mapettang. Inaro kuburu e, pettanna na pettangi. Iya, pettanna pettangi. Namutama ku lalekku, manrasako. Iya. Iyanaro biasa wettunna mate lampu, katu biasa tahun berapa itu? Taung lalu ya, 2-3 tahun yang lalu, katu timati tuttu lampu e. Ta 3 jang mate lampu, ta 2 jang. Maneng kasi sessa mana tau e. Namate si lampu, gora mana si, woi. Mate siseng koe PLE lolong lampu. Onro kiri-kiri na mana kete, mana ti mate lampu tuttu. Ta 3 jam, 4 jam. Wah, sessa, Pak. Padahal ku mate lampu e banyak pilihan. Engka lilin, toh? Ada lampu gas, ada lampu cas. Kuto pale manu to messu saliweng to mattunu-tunu bale. Oh, mappaddu-ddu api to mattunu. Banyak pilihan. Tapi ku lalenna kuburu e, engka pilihan. Tottama kuro mapetta, mapella, macifi, macikke. Engka pilihan. Makkeda, wah, pella pasucifi, to mene tudang-tudang riase mattole-tole. Eh, Pak, mu enre kuro matole-tole. Maka tu, ih, mara, engka to matole ya se no ini sange. Degaga pilihan apa kuro? Iya. Makana makkeda kuburu e, sebelum itu terjadi, masessa ko tu. Maka bawalah lampu. Pacceko lampu. Siapa anak lampu? Lampu aga kira-kira andalan? Philips. Dua tommi. Satu ku Philips tas. 3 tahun. Tellu tommi aro bisa bertahan. Iya. Lampu aga na pale? Untu napadammuki merekna lampu e. Karena tu merek lampu ku tu liwe kessinna tu. Bawa nanti bersama dengan kamu. Nasaba iyena tu matu tajangi ko ri lalenna babuaku. Aga merekna iyaro lampu e? Makkeda iyaro kuburu e, merek lampu yang paling baik, yang paling bagus, iyanaritu mereknya as-shalah, sempajang. Iyanaro merek lampu ero. Jadi iyanaro matu sempajatta atau matoaki mewaki siraga-raga mantaji tajangi matu ri lalenna kuburutta. As-shalah, kan kuburu. Tuh. Tapi saya kira di Sampobia ini, ya tidak dipertanyakan lah, aku sempajang apa, Adik. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Bapak. Bapak. Tatinro je Bapak kah? Iya. Oh, kurang kopi kapang? Ah, iya, iya. Iya. Sempajatta wadi, sempajatta. Apalagi kue cede-cede kan, makessitoni laletta he, masijita we, alhamdulillah. Iya. Akka-akka je talo masiji. Iya. Kakkai. Magai mega barakka dilolong kalau masiji berejama. Kasi makkeda, "Ustaz, na de towe na wajib di makkunrai lo masiji." Titoro alasanna, makasi to alasanna. Memang perempuan tidak wajib ke masjid, tapi tidak juga diharapkan ke masjid. Kenapa tidak diwajibkan? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala nissengi iyaro kesibukatta di makkunraie. Makanya tidak diwajibkan. Bayangkan ku engka anakta sigetteng-getteng. Pappada Pak bicara. Ya. Januari. Nya, nya. Tamana September. Nya sih. Ega sigetteng. Sigetteng. Tak do si tau. Jadi ku mappakkuni ro, katoni kembare aja lo jok masiji. Nah, iya. Apalagi loki mannasu dan segala macam. Ini mana kasih ro? Tapi sekarang kan serba canggih. Apalagi walaupun pemane ni anakta maca ni rende-rende ro masiji. Iya. Makkeda mage kole mannasu, kan ada rice cooker. Agapi kira-kira. De papa riolo makkeda ku mannasu ku yonrang, nadi yonrangi muangui. He makkukke yaccokengngi lesuki matu manasu toi. Anatta iyaro denre beccu ero macca manani lo masijie. Ustaz, lari-lari, taro ni lari. Anana. Yetu nasala ku lato-lato lari-lari. Toh? Nasamarukka, Ustaz. Cocok ni Pak anana. Yetu namaja ku to matua marukka. Nah, yetu. Pak makkeda tu anre gurutta. Amo fekeng yetu ceddi kampong. Ku yangkalinga ku tengana kamponge di masijie, mega kella-kella tari-tari gora-gora anana di dalam masijie. Mopo itu kamponge. Magai? Mega bibi-bibi liseki matu itu masijie. Pak yema tu matu tillari-lari tu kella-kella yema tu matu makasi tettonna ku tu. To? Yema tu ti maccule ku masijie, yema tu matu makasi tettonna liseki barisie. De tanna iya tu ti mabelade tu. Ti jokka ku iri dalu ga. Ti magi soleng. Narajin ni iya tu. Pak biasa kan runtu. De tau paham kada aga tiniso ku kantong-kantong ero. Kuro wiri saloku Bone ro. Kuri pinggir-pinggir sungai itu, sungai kering. Ti mangellika kuro minumang wenni, tikka kuro nana kuro ti celleki aga kuro tina pegu kuro tengkatana kantong-kantong tina pako cellengi. Oh, wita kuro na to doko-doko oleng. Kau. Kai. Marajjing ni ro liseki, marajjing. Sipakkunru-kunruki. Nampa wedding tama ero. Tapi iya tu ti macculiki masijie. Ba, iya mattuju matu itu. Akessingenna tu ku makkeda, "Eh, tegi anakmu, eh." Nasengka macculiku masijie ya. Deda tu maladde masappa. Kamagu masiji e maccule. Saya dulu juga seperti itu. Waktuku anak-anak. Tiko ki masiji jokka maddomi. De kuro teras-terasna, pakke tembokna to. Kukiro ti maddomi. Aro. Maddomi getta-getta maga maga. Kumana kiro? Tapi massempajang tawe lari mana sikita mak. Iya matotu, iya matotu. Makanya iyaro kasi panitia masiji e engka apa imanna gatoa kungka nana marukka aja lalo gandatoluna. Pakai ya kampung runtu. Dega napasang rame turunna nanae. Nalalu, iyapa napaja lalu ku natikkang, woi. Iya. Ku lari nana mappakkoro, lari sumange nana mappakkoro. Biasa tu dia na lesu ku masiji, na sebbe tauni. Niga madosa ku mappakkoro? Coba. Ja, tapalecewi ku kanana marukka. Tapalecewi ku kanana tilari-lari. Bagaimana caranya? Iyaro ti marukkae, olli madeceng. Nah, tacatakekka na iyaro ti marukka ri ku masiji edi. Matu pi ku puraki massempajang, warekko pangelli golla-golla. Oh, iya. Dega marukka, palena ti marukka. Iya lo nacata. Sapparangi laleng. Dede, makkoro biasa ya, wettunna ku Kalimantan, bawa Kalimantan, ro pak guru koro. Iyaro ti marukka ku kelas e, iyaro pantaji paccata. Niga lo marukka, na iyaro marukka ti maccata. Jadi, sapparangi laleng. Jadi te gandu ju kasi. Pa wedding tu itu nana, iya betul tu matuju matu bang. Makessing sadana dan segala macam. Pa iya tu pabang e, perlu tu generasi. Pa lotoki makessing-kessing to bang, pa. Magana ku te tuttu lato-lato ero bang. Pa keto-keto ya kampung mereka, wah, kene gawe-gawe dilbah laring ikui. Tuttu lato-lato makkasibuku e kasi. Leda-leda apa di sibukunna? Ya ku bangi ne, mabukka suma, mabukka su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awi, makan langsung di, au. Kayak ku kampung ya, Pak Guru. Asal bangi ro lato-lato ero, teman tu e, mabukka su, mabukka status e, katoa su ina. Ni seto makkero bang. Nah. Makanya cari generasi, ja tuttu ero bang kasi. Pak Ketong, tapi Ketong tuttu kampung makre, de gawa di ustaz alena bawa di bahaya ni mantaji masalah iya. Makanya harus ada regenerasi. Engka anak ku diolona masiji ti magitar. Aja diellungi. Jangan dikejar, jangan disuruh pulang, justru mende. Karena anak aga ya, Pak, sita mana ini? Massempajang te magitar. Dia tapalece wina. Pura pasti matu manu, manu udah pakai magitar didekati. Pak mage, makessing sadana. Engka tu matu siwettu, tarik ke masjid. Alena mupobang. Tapalece wi. Wah, iya tu anu isengnge pammase. Oh, ici nampe iya tu kulo napattuju Puang Allah Taala tau. Zaman walakang oleh Allah. Jadi sempajatta Puang di jokka-jokka ki masiji. Makkeda de nawaji, memang de nawaji. Tapi appalanna ku jokka ki masiji, coba nampaki niat. Kada mana, loka lo masiji nasi, lo matoka tu bapakna lo masiji, sibawa ni e. Makkedani Puang Allah Taala malaikat, Rakib, Rakib, catat satu. Kada cini tawata. Nampaki niat. Tuh. Yakka jeta kanang. Rakib, tambah, tambah satu lagi. Dua ni tawata. Dua ni dece tawata. Niat melangkahkan kaki kanan. Yakka kiritta, makkeda Puang Allah Taala, Atid, hapus satu dosanya. Jadi, yakka kanatta satu kebaikan, yakka kiritta dihapus satu dosa. Agar Allah alani koro. Ya, ku mabekawe bolata, apalu ki olo kuatu. Ya, magasi ku pole samborinna ki kantor ona peppe. Wah, nasa megege runtu. Kan ustaz magi ni pale kasi ya, wah, motoro ka e. Pali-palina si motoro ta tu banna. Iya situ. Aro. Aro, depa to tama masiji ro. Nampaki mappaku mega appala diruntu. Nampaki jokka. Toh. Lettuki masiji, makkeda agamata 27 banding 1. Wekka 27 massempaja ku bole, nampa pada ku masiji ciceng. Coba. Apalagi di rumah, ku massempajaki ku bole, awe, dirasakan tuh. Madodong. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah baca pabulanna, baca tengngana, malumpu si baca purana. Alhamdulillah. Ya Allah, wadhalin. Kenapa? Sendiri. Sendiri. Cakar dutoni dega. Labe ni. Aro. Mana lagi ada orang sholat di rumah bukan karena tidak punya waktu. Mage pale? Eloi menonton. Lebbini menonton sinetron, pa ketonga toje tu peleng asal wettu sempajang, mana kessinna. Jadi budi? Pada makessing tu peleng asal makawe sempajange. Mana ka peleng pakessinna? Makkeda ana'na, "Mak, banni tauwe." Nase, "Cinapi. Cinapi, de topa na kame." Kame tauwe nase, "Ku bana bola." Pa mage. Makessing si pelenge. Lesu pas sempajange, dia pernah sempajang. Pa mage, makessing si pelenge. Agaro. Sisenna promosi. Lari ni, takkepo-kepo, majenne, mau, mau. Nagettenni anunna deh, ha? Lah, napallebba anunna, tega napallebba. Pagala mata tu, pagala. Yolona masih, yolona anu, yolona televisi, napallebba. Aku desi pale, ku yolo camingi, ku monri televisinna, ku yolo caming massempajang, pa menonton tu. Makkeda anak-anak pura massempajang, makkeda anak-anak, "Mak, mak, wissani dende ni selingku dende iyaro." Nase, "Nah, kasi puadakka, na wissa mato si. Massempajakki mana si? Menonton tokka." Iya ku mappakku carata massempajang, hukuki carana. Ku topi bola cilaleta, siddi mitawata. Ku mappakku sempajatta, hukuki. Makana engka na tu matu nasengnge gurutta, engka to ti gora-gora riolona Puang Allah Taala, "Eh Puang, tegani appalanna sempajakku iyaro 25 taung?" Wettukku, wettukku lino. Degaga naruntu, itappokeng bawang sempajang pelenna, kehe pelenmu he. Degaga, magai sempajanna, lupa maneng, de isenna. Magai na degaga lisena, poko carana manontonmu. Massempajang menonton to. To, tapi de to gaga sampo biang mappakoro. Pakuita nuna mana, alhamdulillah. Malebbi maneng dirita. Alhamdulillah. Jadi, ro, sempajakki. Jadi, 27 banding 1, coba. Tapi kan ada hubungan ki Puang Allah Taala, de pa nabage-bagiangngaki Puang Allah Taala iyaro. Magai? Kupi matu aseri munrina Puang Allah Taala, nampa nalekki ro 27 daraja. Pa maie lino melo mani salai. Makanya Allah simpankan kita nanti di akhirat. Seandainya nabage-bagiaki ku lino, makkedani Bapak Ditya, alena Pak Ustaz. Kedai sininna jamaah masjid, sampo biak, mappamula baja ko magaribi. Nigi-nigi jokka mabberejama, kullesu matu ibage-bagengi golla kessi 27 litere. Engka mopa kira-kira lo massempajang ko bolana? Namula to'na iyaro peso e. Narenge to. Nase enre ko na to ko tenjamu 10 ki sibola. Bayangkan, Pak. Magai, napallaherengi, dipallaherengi hadiana. To, langsung napitakki. Oh, degaga. Namu akkeda aja mujokka ki masiji. Ndi niga na melo. Bayangkan 27 litere, ku 10 ki sibola. Buah, 270 litere ipoleang. Tappa dangkang golla sih lo. Oh, iya. Matanra makkeda niga ro nasa to sampo bia, maka dangkang golla mana sampo nasa apa, apa tidur lo mana sampo aja koro. Coba kalau begitu kira-kira. Tapi ka iyaro lino mi. Lino mi. Puang Allah Ta'ala natarongekki untuk akheratta. Dan pasti akan begitu. Makanya tu seddi ayatna Puang Allah Ta'ala, lenna seddi ketibaca biasa kusuma kada, "Walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Iye mananna tu masa sekali ya? Walau tara, namennengngi mitai, tapi de mitai. Pak, itu nanti terjadi di akhirat. Makkukkini de ita, makkukki lino. Tapi bahkan Puang Allah Ta'ala, seandainya kamu lihat, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, egana atanna Puang Allah Ta'ala, engka manengi sujud mangolo, nanu maneng uttuna, renreng uttuna mangolo Puang Allah Ta'ala. Rabbana, eh, Puang, absarna, iritani Puang. Wih, ipitanni Puang Allah Ta'ala. Sininna iyaro jancinna Puang Allah Ta'ala ipita maneng, 27 daraja. Ketonga pale Puang 27 daraja biasa ro. Lah, aga pi? Ipita manenni. Ke biasa janci ko kemana nih he. Absarna wah. Wah, katonga pale. Katonga hatu. Jokka-jokka ko massempajang, iko betul tu lupa de sih. Mita kah? Katutu mappakkuro. Jokka-jokka ko majau mappo, cuma iko betul tu matu lupa desa. Boleh ko kah? Tei, engka tu to mappakkuro, iya to mappakkue matu, mana na matu, masa sekali. Ipita maneng ni matu Puang Allah Taala makkedai, "Abesarna, wasabina, yakkalinga toni Puang." Puah, katongeng pale sepasti neraka. Wai, mana katerri na te kuro. Tete, katongeng. Farjina, yene masalahna, farjina. Eh, Puang kasi. Palesu, palesu maniki cinampe ku lino. Weh, lo lesu maneng ka, lo lesu. Terus saya. Lo na majokka majju mapo. Pokokna, depi ga, imange kana koro. Iya, apa tu masiji? Lo melo maneng ni? Keda kato kasi nuku Puang koro lo maneng ka masidekkangi. Eh, lo maneng ni pegau. Na'mal salihan. Lo ni mebbu amala saleh Puang. Inna muqinun, mateppe ni Puang. Eh, nappa mateppe. Ettana mua ku lino monro, egana to pangajari, to matoanna pangajari, pamarenta pangajari, kepala kampong, Pak Ustaz, kamaneng pangajari, tau silessurenna pangajari, degaga. Sisenna sioloi Puang Allah Taala, nappa makarawi mateppe na Puang. Mateppe na. Padahal iyaro teppe wettu ero dena gaga guna-gunana teppe ku yolo Puang Allah Taala. Iman itu berlaku di dunia. Ku akhirat dena berlaku. Contoh, makkeda Pak Ustaz, "Ustaz, matu di, matassaki purissa." "Siap." Tette serani depa gaga collong. Maselau mane makkeda, "Karena anu de, Ustaz." "Ipadamma ga ya Ustaz, ero mana kena tette serani hari taga e?" Makkeda, "Bah, yakin." Engkami tu masalah cedde magi na depa sijanci tokka. Itu yang disebut dengan teppe, keyakinan. Todo, ayar yaseng. Depi gaga. Tapi ko engkana kue saddanna Pak Ustaz, apa makkeda yakin engka Pak Ustaz? Kan dena keyakinan iyatu. Itu adalah fakta. Fakta kenyataan. Maka betul matu risari muni Puang Allah Taala. Iya meni nakkeda mateppe ka, ipitama ni Puang Allah Taala. Tennya teppe iyatu. Itu sudah fakta. Kenyataan. Dena berlaku teppe ku tu. Nasaba napitanni Puang Allah Taala. Yasengnge teppe anu depa nirita, depa nirita, depa napangkaki Puang Allah Taala. Tapi mateppe ke makkeda insyaallah engka matu, maka itulah iman sebenarnya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi mesti tu engka mana. Jadi assempajang ni Puang. Jadi dena weddikki malasa makkeda, Ustaz, magani pale kasi iya sempajakku? Mappakkoe, mappakkoe, weh, erejji peseddi pegau. Anu. Apapun aktivitas kita sempatkan. Oke, terlambat ka, Ustaz. Taroni, sempajang terlambat. Itu kongka. Tuh. Magana pale ya Ustaz, macoa na. Nadena we. Nappa kasa di macinna massempajang. Pensiun mana, macoa tona. Alhamdulillah. Engkana cinnata. Ya, syukur maki itu Pak, macinna ni. Jadi magani pale Ustaz, kasi de ulle makkapala. Iya. Yang penting kan ini niatta. Itu sempajangnge magampang mua. Yang penting makessini niatta. Nasaba rukun sholat cuma lima. Itu rokonna sempajangnge lima mi bawang. Desani Ustaz. De siaga ni. Palapa itamba jadi di. Ya. Pak ye cara maku padang pitu dua, ne lima tu kurana ku guru e. Ya kira-kira tette 12. Nah, kira ya wanrasa ki. Pokoknya ku canyi di coya cau. Ya, taroni tamba cedde ya. Jadi bahas mana ini Pak melalo ini. Nah, jadi ero rokonna sempajangnge lima mi. Nomor seddi, assala maccani makka jaritta. Allahu Akbar. Takbir. Ero satu rukun pertama itu. Assala maccani. Ya. Terlepas makkeda Nabitta. Ada riwayat makkeda ero Nabitta ko nakka jarinna sillempu doccilinna. Allahu Akbar. Urane. Allahu Akbar. Tapi kan mega si cara-carana tauwe takbir kata Allah. Allah. Oh. Mega, mega to. Kato biasa ya runtu imang. Allah. Allah. Kerka mangin aku te mana se anu nak nas ufinri yolo malipa-lipa ko lo Puang Allah Taala rada pina pugetet nis. Engka tau tarekka. Jadi aja tapi apa ke wangi ro. Jangan apa ke wangi ro. Dapat ya sempajani diolo. Banyak yolo. Aja nanti apa, de gaga cappuna tu apa ke wangi Pak. Ini masalah fikih nih. Jadi de gaga cappuna. Ini satu, takbiratul ihram. Yang kedua, Al-Fatihah. Toh? Yafala mua Al-Fatihah. Nasede, nasaba alhamdulillah, nasaba wafala mua. Eh? Nasaba okireka Ustaz anu Al-Fatihah, pa magello garai yafala pabbura. Oki si. Alhamdulillah, alhamdulillah ta Ustaz. Coba Al-Fatihah itu alhamdulillah. Dua. Yang ketiga syahadat. Yang keempat salawat, yang kelima salam. Ini. Ya baru rukun sempajang. Allahu Akbar. Ustaz, de wafalai doa iftitah. Aja na. Tuh, pa malampe mereci bari topa si sile-sile. Aja na. Jadi Ustaz, langsung bawanni baca Al-Fatihah. Nah, Ustaz de wafalai. Macca mokki ga mangaji? Ba, boleh bawa Al-Quran? Boleh. Boleh. Baca ni, jadi Ustaz baca ni, baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, magasi? Dega apa-apa mupuku. Manegga. Qul huwallahu. De wafalai. Inna a'taina. Dega gawe ngarang. Qul a'udzu birabbinnas. Liwerekena. Wih, aga pale? Dega aga Ustaz. Dega aga. Yaku dega apa-apa mupu. Na megaga. Langsung bawanni roko. Makana kung ka imang, itu imang, payai imang tokkawe tu. Ku de nale pattuju anu tabaca, taroko bawanni pa duwanditu yolaleng. Isellei ayat dengan yang lain yang kita hafal atau sekalian atau roko bawanni. Pakketo tu imang, de nallupai ni ne. Tinanning to makkeda de tanu runtu'mu. Nulangi si. Nulangi si. De si naruntu'i nulangi si. Yaku de nulle runtu tappa roko bawanno. To. Apalagi ku kuliah. Natabbula de muruntu'i makkeda uruntu ka makkeda kuliah de mulle runtu ka. Kan itu cerita to. Inaro apa baru-baru to kasi keluarga malolo mopa kasi kana ana dua beccu SD. Makana elo na massempajang matu ku mangaribi ya pipi mama sila bini. Wih, ya Allah. Syukur lada nak puana kan itu mamase kasi bapak-bapakna ana wijakku. Tana dua meni anakna pole massempajang. Aro. Tapi langsung betul imang. Makanca betul. Tapi makasih betul suarana papa gitar.